Like, okay, hold on, hold on. Can we go forward and start doing Somebody on directory time? We got the end there. Gorsedh Berdh Kernow, an gwir erbynn an bys. Kernow, kres ha kerensa. Mool Evor ha Brenn Gwydhon, Boskawen Unn. Mool ha brenn ha bos, war-barth unn ros, kov ha kan ha klos. Evor a gan hwans, a Wydhon skians, a skaw gormel sans, a lamm howl bys bedh, y'gan tir Gorsedh, a dhyghow dhe gledh. Re bo dhyn ni oll an gwith. Re bo dhyn ni oll an gwith. Hag yn gwith nerth. Hag yn gwith nerth. Hag yn nerth skians. Hag yn nerth skians. Hag yn skians godhvos. Hag yn skians godhvos. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos an ewn y gara. Hag yn godhvos an ewn y gara. Hag y gara, kara pub bewnans. Hag yn pub bewnans, kara nas bosva oll. Hag yn pub bewnans, kara nas bosva oll. An vosva ha pub dader. An mor a-dro dhyn ni, an tir, an tir yn-dannon ni, an ayr a-dro dhyn ni hag ynnon ni, hag yw, ha bestes hag oll a vew ynno. Unnweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Awos bos kres, deun ni ytho yn-rag. A-dherag an howl, lagas an jydh, an Orsedh yw igerys. Klew geryow agan hendasow, a-dhia dha dhewis dhe vones, dhyworth dha vynnes dhe dhones. Dha dhewis, dha vodh, dha vewnans gwir, a-dhia dha allos a dheuth oll. Gallos ha mynnes a gyll, a vewnans an vosva. Medh gwir a vydh maw, golow bys a maw howl, hyli ha hal. Gwir y vertu, las glan, kerensa efan, tonn ha tir ha tan. Gesevin an korn, anal hag askorn, a feth men an horn. Lemmyn an kemeneth. Unn dewyn rag kres erbynn y odhnes, golow agan les, dewyn rag an gwir, onan a Tulir, kerensa dre'n tir, a-bervedh bys rin, golow tri dewyn, agan bys ha gwynn. Y re Awen dhyn ni prest an golow tryflek, an golow na a fes an skeusow a'n lagas, an spyrys hag an golon. Yn golow Awen y hwelyn ni an mor, an mes, an menydh a-dro dhyn. Yn golow Awen y fusuryn ni downder an mor, les an mes hag ughelder an menydh. Yn golow Awen y perthyn ni kov an mor, kerensa an mes ha kan an menydh. Oos hag oos yn golow Awen y hwelyn ni an kara tus, termyn ha tyller. Oos hag oos yn golow Awen y ren ni hanow dhe dus, hys dhe dermyn ha hys dhe dyller. Kernow, kres ha kerensa. Lemmyn, Bro Goth. Kernow bys vykken! Unnweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Diwedhys yn kres yw an Orsedh. Yn kres lemmyn omdennyn, hag yntredhon re bo kres erna dhyffyn arta war-barth.